हेलो, केम छो, केड़ो हाल है? मैं मारवाड़ी नवीन आप सबारे बीच में फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ, जो यूट्यूब रो सेटिंग कीकर करनो है और कई रीत रा करनो है। चलो चैनल द्वारा चैनल रो डैशबोर्ड खोलिया बाद में जाणो अपने सेटिंग में। सेटिंग में गया बाद रे में को करनो है, वटे आवी जनरल करेंसी देखनी है तो यूएस डॉलर रो सेटिंग करनो, ठीक है। जो कि अपने के इंडियन रुपीस में देखनो है तो इंडियन रुपी करनो है, ठीक है। तो अटे वो इंडियन रुपी रो सेटिंग करनो है, कारण मो इंडियन रुपी कई जगह वटे इंडियन लखो तो वटे आवी रो, ठीक है। बाद में आपणे जाणो चैनल में बेसिक इन्फॉर्मेशन में, जो के वटे आवी कंट्री ऑफ रेसिडेंसी, जटे को आपणे इंडिया में ही बतावणो वीडियो, बारे तो बतावणो पण आपणे इंडिया में वो वीडियो बने रो, जटे को इंडिया में ही बतावणो है, तो वण हारू आपणे इंडिया में जाणो, तो इंडिया सिलेक्ट करनो, ठीक है। इंडिया सिलेक्ट करिया बाद में अपने कीवर्ड लगावणा। हवे कीवर्ड कई कई वात रा लगावणा, वो थोड़ा खास ध्यान राखणो है। पहलो तो वो ही लखणो है कि अपने वीडियो कण टाइप रा कंटेंट बनावणा है, कया कंटेंट अपलोड करना है और को को चीज रो कि अपन ने लोगो सर्च करी, कि कई रीत रा सर्च करी कि अपने कया नाम थी ओळखी, तो अपनी चैनल कया नाम थी ओळखावा री है। तो वण नाम रा अपने कीवर्ड लगावणा, मारवाड़ी वीडियो नाम रा लगावो, सर्च करा के पब्लिक कया नाम थी सर्च करी मारे कीवर्ड्स मारो, ठीक है। बाद रे मुं अपने लगावणो है कि जेम के थारे के हवे थारी के चैनल रा नाम रो कीवर्ड लगावणो, वो थारे कीवर्ड्स लखणा है, ठीक है। बाद में आपणे जाणो है एडवांस सेटिंग में, जे 18 वरस री उमर नी है, वणो रे लगता वीडियो नी है, 18 वरस थी ऊपर वे ने वण माटे रा वीडियो है, तो वण माटे मारे को करनो कि नो में सिलेक्ट करनो है। 18 वरस थी नीचे रा छोरा वे वणो रे के अपने यस देणो है, तो वण में कमेंट ऑप्शन परमानेंटली बंद वे रे। बाकी को बीजू कोई सेटिंग करवा आवतो नी, जे है जको वो ही राखणो है सेटिंग अपने। वो स्टैंडर्ड फीचर वो तो एनेबल करनो है। इंटरमीडिएट फीचर अपने फोन थी वेरिफिकेशन करनो पड़ो, मोबाइल नंबर नोखे पड़ो, तो वो वेरिफिकेशन वही रो, ठीक है। और मैं वेरिफिकेशन माटे प्रोसेस में ले लिए। एडवांस फीचर में और यो जो एक्सेस फीचर में गया बाद में take a 6 second video yourself सिलेक्ट करोगे तो वो अपन कई के थारे वीडियो बाबते थाने मतलब आईडी रजिस्ट्रेशन वही, ठीक है। तो वो करिया रे बाद में नेक्स्ट करोगे, जको अपने ईमेल ऊपर मैसेज जाई रो। अपने ईमेल ऊपर मैसेज गया रे बाद में अपने वने खोले परो ने वनो पूरो जो प्रोसेस वही वेरिफिकेशन करवा री फेस माटे री, तो वो वेरिफिकेशन करनो, ठीक है। हवे हूँ मारी मेल आईडी खोलू री। हवे देखो, ईमेल आईडी ऊपर आयो रो कोड के वेरिफिकेशन करवा रू, use verification to get advance YouTube feature। स्टार्ट वेरिफिकेशन रो करोगे, जड़े वो खाली रो अपना क्यूआर कोड। हवे अण क्यूआर कोड ने मुँ मारा मोबाइल थ्रू लऊँ रो के कई रीत रा खोलनो है, ठीक है। गूगल ऊपर जो के जियो के वो स्कैन करियो रो, अने लिंक आई गई। लिंक खोलिया रे बाद में वो डायरेक्ट बतावी, एग्री टू वीडियो वेरिफिकेशन। वो मारा मोबाइल में अण टाइप रो खाली रो, मुँ अन्ने अलाउ करू रो, अलाउ करी अने आई एग्री करू रो। आई एग्री करू के जने मोबाइल में वेरिफिकेशन तो करो, हवे लैपटॉप पे तो वात अलग है कि हवे लैपटॉप थी डायरेक्ट वेरिफिकेशन करी सको। वो डायरेक्ट मुँ मोबाइल थ्रू करू रो, तो अन्ने आई एग्री करू। आई एग्री करू जको वो थाने बतावी के अण टाइप रो थारे करनो है, अण टाइप रो फेस बतावणो है। तो हूँ करूँ आगळ नेक्स्ट। नेक्स्ट करूँ जको मने बतावी रो के वो अण टाइप रो थे वेरिफिकेशन करो। नेक्स्ट करिया रे बाद में वो यूं कही कि थे अण बाजू देखो, पछी अण बाजू देखो। अने वेरिफिकेशन कंप्लीट करिया रे बाद में वो अपलोडिंग योर वीडियो, अण टाइप रो YouTube video is in review, ठीक है। अने वियो परो कंप्लीट। हवे वण बाद रा में अपने जाणो है अपलोड डिफॉल्ट सेटिंग में। अपलोड डिफॉल्ट सेटिंग में जो वटे बेसिक इन्फॉर्मेशन आवे। बेसिक इन्फॉर्मेशन में अपने टाइटल तो हवे के दरेक वीडियो में टाइटल एक रो एक टाइटल वे नी, ठीक है। तो वण हारू करा वो टाइटल में अपने जे है जको वो ही राखणो है। और डिस्क्रिप्शन में वो ही लिखणो कि जो अपने परमानेंटली वो ही डिस्क्रिप्शन रही कि जियो के कोई चेंजेस नहीं आवे। ईमेल आईडी आवी, जो इंस्टाग्राम है, यूट्यूब री चैनल रो आवी, के चैनल सब्सक्राइब करो, मोबाइल नंबर आवे, कोई भी अपने थारे जो भी लखणो है वो डिस्क्रिप्शन में परमानेंटली रही। थारे जदी भी चेंज करनो है वन टाइम में वो चेंज वही परो, ठीक है। तो अपने डिस्क्रिप्शन में जे लखवा री माहिती है कि परमानेंटली वो ही राखणो, वो ही डिस्क्रिप्शन में लखणो। बाद रा में अपने विजिबिलिटी पब्लिक राखणो, प्राइवेट राखणो, के अनलिस्टेड राखणो है। तो अपने यो है कि अपने वीडियो जण टाइम पे अपलोड करो, वण टाइम पे अनलिस्टेड राखो, ठीक है। अनलिस्टेड राखवा रू अपने को, अपने खुद पहला देखो कि कोई वीडियो में कोई गलती रही है कि नहीं रही है, वो पहला देखो, बाद रा में आप पब्लिक करो, वो कोई चेंजेस करो नहीं, ठीक है। और टैग्स लगावणा है कि टैग्स थारे जी परमानेंटली टैग्स के राखणा है कि अपने के मतलब जे भी अपने टैग्स परमानेंटली राखणा है वो अटे टैग्स लखणा है। एडवांस सेटिंग में जाणो है डायरेक्ट। पहला तो कहे वो आवी कि लाइसेंस स्टैंडर्ड, यो लाइसेंस वो तो राखणो ही है अपने, अण में कोई फेरफार करनो नहीं है, ठीक है। और कैटेगरी वो राखणी अपने तो कण बाबते वीडियो के ट्रैवलर्स माटे, तो ट्रैवलर्स माटे, कॉमेडी है, एजुकेशन है, कि एंटरटेनमेंट रो है, कि गेमिंग वीडियो है, कोई भी वीडियो मतलब थारो कंटेंट कण टाइप रो है कि थारी चैनल कण टाइप रा वीडियो माटे चैनल है। मिक्स वीडियो आवे चैनल ऊपर, तो अपने पीपल ब्लॉग्स राखो, ठीक है। तो पीपल ब्लॉग्स राखो वटे तो दरेक जात रा वीडियो आवी रा, वण में कोई तकलीफ नी है, ठीक है। वीडियो कण लैंग्वेज में आवी, गुजराती आवी के इंग्लिश आवी, तो अपने करनो हिंदी में, ठीक है। वो हिंदी में करिया रे बाद में अपने तो हिंदी करनो है, ठीक है। कैप्शन अपने नन राखो, बाकी सब है वो सेटिंग यूं रो यूं राखणो, कोई चेंजेस करनो नहीं है। और कमेंट रो ऑप्शन है वो ऑन ही राखणो, परमानेंटली ऑन ही राखणो है। ऑफ राखवा रो वही वण टाइम में वो थाने जण टाइम में वीडियो अपलोड करो, वण टाइम में मोय ऑप्शन भी आवी रो एक्स्ट्रा में, एड़ो कोई है नहीं कि वटे भी होवे नहीं करी सको। बाद में अटे भी वही रो ऑन ऑफ जे परमानेंटली राखणो वो, बाकी तो वण मो आवारे जे वीडियो अपलोड करो वटे कन ऑन ऑफ रो ऑप्शन आवे रो, ठीक है। तो अपने कमेंट रो ऑन राखो, वो करिया रे बाद में अपने परमिशन में आवणो, वो यूं रो यूं राखणो, अण में कोई तकलीफ नहीं, कोई चेंजेस करवा जरूर नहीं है। बाकी सब यूं ही है, कोई चेंजेस करवा आगे जरूर नी आवतो है। अपने जी सेटिंग करिया है, वी करना रा सेव। सेव करिया बाद में अपने एक वार पेज ने रिफ्रेश करनो रो, ठीक है। रिफ्रेश करो एटले अपने पूरो सेटिंग एकदम परफेक्ट सेट वही गयो है, कोई चेंजेस करवा री जरूर नी आवती। परमानेंटली वीडियो डालो तो थारे व्यू सब्सक्राइब तो ये ही बढ़वा रा है, ठीक है। जो थे पर डे नहीं डालो ने हर एक वीक में एक दो डालो तो वणा कोई अटलो फायदो नहीं है। चैनल ने जतरी थारे ग्रोथ पकड़ावणी है के ततरी मतलब टॉप लेवल पे लेवणी है, तो वण हारू थारे कऊ करनो है कि परमानेंटली वीडियो अपलोड करना है। और परमानेंटली वीडियो अपलोड करवा हारू थारे कऊ करनो, टाइम एडजस्ट करीने वीडियो बनावणा है, कई रीत रा बीजा कंटेंट बनावणा है, तो थारे वण हारू परमानेंटली वीडियो अपलोड करना पड़े। और अण टाइप रा थारे वीडियो देखवा हारू मारी चैनल मारवाड़ी नवीन नाम री है, वने सब्सक्राइब करो, आगळ शेयर भी करजो। धन्यवाद। मैं मारवाड़ी नवीन, आप सबारे बीच में फिर से राम राम।